କହ କହ ଗୋ କଳା କାହ୍ନୁ, ଏ ମତେ କଥାଟେ ବୁଝାଇ ଗୋ, କହ କହ ଗୋ କଳା କାହ୍ନୁ। ମତେ କଥାଟେ ବୁଝାଇ ଗୋ, କହ କହ ଗୋ କଳା କାହ୍ନୁ। କଥାଟେ ବୁଝାଇ ଗୋ, କହ କହ ଗୋ କଳା କାହ୍ନୁ। ଏ ନନି। ବାବା। ଯେତେବେଳେ ବାବୁ ତୁମେ ମଥୁରା ଗଲ, ବାବୁ ଗୋ ମଥୁରା ଗଲ।ହଁ, ହଁ।ଆରେ ନିର୍ଜୀବ ଧନୁକୁ ବାବୁ ତୁମେ ଭାଙ୍ଗିଲ। ଯେତେବେଳେ ତୁମେ ବାବୁ ମଥୁରା ଗଲ, ବାବୁ ଗୋ ମଥୁରା ଗଲ। ନିର୍ଜୀବ ଧନୁକୁ ବାବୁ ତୁମେ ଭାଙ୍ଗିଲ। କହ କହ ଗୋ କଳା କାହ୍ନୁ, ଆ କହ କହ ଗୋ କଳା କାହ୍ନୁ, ମତେ କଥାଟେ ବୁଝାଇ ଗୋ, କହ କହ ଗୋ କଳା କାହ୍ନୁ, ମତେ କଥାଟେ ବୁଝାଇ ଗୋ, କହ କହ ଗୋ କଳା କାହ୍ନୁ। ଏ ନନି। ଆର୍ ଧନୁ ଠାରୁ ଏକ ପୁତ୍ର ଜନମ ହେଲା, ବାବୁ ଗୋ ଜନମ ହେଲା। ଏ ଧନୁ ଠାରୁ ଏକ ବ୍ୟକ୍ତି ଜନମ ହେଲା, ବାବୁ ଗୋ ଜନମ ହେଲା। ଏ ବାବୁ। ବହୁଲ। କାଇଁ ହେଲା? ହେ ଧନୁ ଠାରୁ ଏକ ପୁତ୍ର ଜନ୍ମ ହେଲା ଲୋ। ଗୋଟେ ବ୍ୟକ୍ତିଟେ ଜନ୍ମ ନେଲା। ମାଲୋ, ହେ ଧନୁରୁ ଗୁଡ଼ା ଜନମ ନଉଛନ୍ କାଁ ଗୋ ମାମୁ? କହ ସେଇ ପୁରୁଷଟି କିଏ ସେ ଥିଲା? କହ କହ ଗୋ କଳା କାହ୍ନୁ, କହ କହ ଗୋ କଳା କାହ୍ନୁ, ମତେ କଥାଟେ ବୁଝାଇ ଗୋ, କହ କହ ଗୋ କଳା କାହ୍ନୁ, ମତେ କଥାଟେ ବୁଝାଇ ଗୋ, କହ କହ ଗୋ କଳା କାହ୍ନୁ। ଏ ନନି, ଯେତେବେଳେ କଂସ ନିମନ୍ତ୍ରଣରେ ଅକ୍ରୁର ତାଙ୍କୁ ନେଇ ଆସିଥିଲା ମଥୁରା କେ, ହଁ, ହଁ। ସେ ସମୟରେ ସେନକେ ଯାଇକରି ଗୋଟେ ଧନୁ ଭଗ୍ନ କରିଥିଲା। ସତେ ନା? ଯେ ସେ ଧନୁ ଯେତେବେଳେ ଭଗ୍ନ ହେଲା, ହଁ। ସେ ଧନୁରୁ ଗୋଟେ ଦିବ୍ୟ ପୁରୁଷଟେ ଉତ୍ପନ୍ନ ହେଇଥିଲା। ସେ ପୁରୁଷଟା କିଏ? କିଏ? ଆର୍ ଗୋଟେ ନିର୍ଜୀବ ପଦାର୍ଥରୁ କେନ୍ତା ଗୋଟେ ଜୀବ ଉତ୍ପନ୍ନ ହେଇଛି। ହଁ, ହଁ। ନାଇଁ କା? ଏଇ କଥା ଯଦି କହିଦେବେ, ତାହେଲେ କୃଷ୍ଣ ଭଗବାନ ବୋଲି ନିହାତି ବିଶ୍ୱାସ କର୍ମା। ଆଗୋ ବାବୁ, ଯେନ୍ କଥା ପଚରେଇଛ ମନ ବହୁ, ଇ କଥା ଯଦି କହିଦେଲା, ଆମେ ବିଶ୍ୱାସ କର୍ମୁ ଗୋ ପିଲା। ସଖା, ଜୁହାର। ତୁଇ ଜାନିଛୁ? ମୁଇଁ ଝାଡ଼ାରେ ପଲେଇ ଆସେ। କାଣା? ଝାଡ଼ା ଯିବୁ? ହଁ। ଯା। ହଁ, ହଁ। ଯା, ଯା, ଯା। ଆ ତ ଆ। ଆ ତ ରେ ବେଟା। ଆ। 80-90ଟା ପତ୍ର ବୋଲୁଛେ ନା। ଥିଲା, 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 ଝାଡ଼ା ଗଲା ବୋଲବି। କାଲା ଝାଡ଼ା, ଝାଡ଼ାର କା ଟାଇମ୍ ଅଛେ କାଁ? ଯେତେବେଲେ ବି ତ ଲାଗ୍ବା। 80-90ଟା ପତ୍ର ବୋଲୁଛ। କଥା କହିଦେଲେ ଦେବ କାଁ ବଲ? କହିମି ହେନ୍ତା ବୋଲି। କହ। ନା ଗୋ। ହାଁ? ଇ କଥା କହିଦେଲେ ଦେବ। କାଣା? କାଣା, କାଣା? ଇ କଥା କହିଦେଲେ ଦେବ କାଁ? କାଣା ନେବ ଯେ? ଦହି ମହି ଟିକେ ଦେବ। ଗୋ, ଆମର ଦହି ଖାଉ। ମତେ ବାସି ପଖାଳ ବାସି ଥି ଟିକେ ଦେବ। କେତେ ଦିନ ହେଲାନ ଦହି ଖାଉଛ? ଏଇଟା, ତୁଇ ଏଇ ପିଲା ତ ଛୁଆ ଦିନୁ ଖାଇସି। ମୁଇଁ ଆଗରୁ ଖାଉଥିଲି ଯେ ଏବେ ଛାଡ଼ିଦେଲି ତ, ବଡ଼ ହେଲିନା ବୋଲି। ହଁ, ଯ ଝାଡ଼ାରୁ ପଳେଇ ଆସବ, ତାପରେ ଯାଇକିରି ଜଣା ପଡ଼ବା। ହଁ, ପଖା, ମୁଇଁ, ମତେ ବାସି ଥି ଟିକେ ଦେବ, ଡଙ୍ଗାରେ ରୁକି ଦେଲେ ବି ଚାଟି ଚୁଟା କରି ପଲାମି। ଏ ନନି, କହ, କହ। କେନ୍ତା ହେଇଛେ ଜାନିଛୁ କାଁ? କେନ୍ତା ହେଇଛେ? ଯେ କୃଷ୍ଣ ଭଗବାନ ଯେତେବେଳେ ଗୋପପୁରୁ ମଥୁରାକେ କଂସ ଯାତ୍ରା ଦେଖି ଗଲେ, ହଁ, ହଁ। କିମ୍ବା ଧନୁ ଯାତ୍ରା। ହଁ। ଯେ ସେ ଧନୁକେ ଯେତେବେଳେ ଭାଙ୍ଗିଦେଲେ, ସେ ଧନୁରୁ ଗୁଟେ ପୁରୁଷ ଜନ୍ମ ହେଲା। ହଁ। ସେ ପୁରୁଷର ନାଁ କାଣା? କାଣା? ଆର୍ ଗୁଟେ ନିର୍ଜୀବ ପଦାର୍ଥରୁ କେନ୍ତା ଗୁଟେ ଜୀବଟେ ଉତ୍ପନ୍ନ ହେଇପାରିଲା? ଇ କଥା ତ? କହ, କହ। ଆଗୋ ଇ କଥା କହିଦେଲେ ମୋର ମାଇଁ ପଛେ ନିଜେ ତୁମେ ହେଲେ ଦେବ। ଏ ପିଲା, ମୋର ମନକେ ଗଲେ ପୁରା ଖୁଲି ଖୁଲା କରି ଦେଲେ। ଆମେ ଜାନୁଛୁ। ଇ କଥା କହିଦେଲେ ଖୁଲବେ ବୋଲି ମୁଇଁ ଜାନଲି। ଆଗୋ, ଆଗୋ, ମତେ ନେଇ ଦେଲେ ନେଇ ପଛେ ଦେବ। ଆର୍ ଭିତରକେ ଟିକେ ଦେଖାବ। ଏ ପିଲା, ପହଲା କହ ତ। ଆଗୋ ମୋର ମାଇଁ। କହ, କହ। ଏ ସଜନୀ ଗୋ, ଏ ସୁନା ମୁହି, ସପୁର ମୁହି ଗୋ, ତୁମେ ଶୁଣ ମନ କର୍ଣ୍ଣ ଦେଇ। ଶୁଣୁଛୁ ଗୋ ପିଲା। ଏ ସଜନୀ ଗୋ, ମୋର ଗୁମାନୀ, ରାଧା ନନୀ ଗୋ, ତୁମେ ଶୁଣ ମନ କର୍ଣ୍ଣ ଦେଇ। ସଖା, ଯେତେବେଳେ କଂସ ଧନୁ ଯାତ୍ରା କରୁଛେ, ଆଗୋ ଅକ୍ରୁର ଆସିଲା ଗୋ ଚିତ୍ର ରଥ ଧରି। ଏ ଅକ୍ରୁର ଆସିଲା ଗୋ ବିଚିତ୍ର ରଥରେ ଗୋ ବିଚିତ୍ର ରଥରେ। ମାଇ ଗୋ, ମତେ ମଥୁରା କେ ରଥେ ନେଲା ବସାଇ। ସଜନୀ ଗୋ, ମୋର ରାନୀ ଗୋ, ମୋର ସୁନା ଗୋ, ସପୁର ମୁହି, ସୁନା ମୁହି ଗୋ, ତୁମେ ଶୁଣ ମନ କର୍ଣ୍ଣ ଦେଇ। ମୋର ଦୋଷ ନାଇଁ। ହାୟ, ଆଖି କାନା ନାଇଁ। ତୁମେ ତ ଚୁପଚାପ ଶୁଣବ, ଆମର ପାଖେ କାହିଁ ଆଉଛ? ଯଦି ଆଇବ, ପାଇ ବି ଯିବ କି, ଗ୍ୟାରେଣ୍ଟି ତ ନାଇଁ। ଯେ ଅକ୍ରୁର ଯେତେବେଳେ ବିଚିତ୍ର ରଥ ଧରିକରି ରାମ କୃଷ୍ଣକେ ମଥୁରାକେ ଧରିକରି ପଲେଇଗଲା। ହଁ, ହଁ। ସେ ମଥୁରା କଟକେ କେନ୍ତା ହେଇଛେ? କେନ୍ତା ହେଇଛେ? ଆଗୋ ଧନୁ ଯାତ୍ରା କରିଲା କଂସ। ଦେଖି ଧନୁ ହେଲି ଉସତ, ଦେଖି ଧନୁ ହେଲି ଉସତ। ସେ ଧନୁକେ ମୁଇଁ ଗୋ ଦୁଇ ଖଣ୍ଡ କଲି। ସେ ଧନୁକେ ମୁଇଁ ଗୋ ଦୁଇ ଖଣ୍ଡ କଲି ଗୋ, ଦୁଇ ଖଣ୍ଡ କଲି। ଯେତେବେଳେ କୃଷ୍ଣ ଭଗବାନ ଧନୁକେ ଭାଙ୍ଗିଦେଲେ, ସେ ଧନୁ ଦୁଇ ଖଣ୍ଡ ହେଇଗଲା। ଆହା। ଆଗୋ ମୋର ଧନ। କହ, କହ। ଆଗୋ ପୁରୁଷଟେ ବାହାରି ଗଲା ପଲାଇ, ସ୍ୱର୍ଗେ ଗଲା ପଲାଇ। ସଜନୀ ଗୋ, ମୋର ଧନ ଗୋ, ତୁମେ ଶୁଣ ମନ କର୍ଣ୍ଣ ଦେଇ। ସେ ଧନୁରୁ ଗୁଟେ ଦିବ୍ୟ ପୁରୁଷ ବାହାରିକିରି ପଳେଇଗଲା। ହଁ। ଯେ ସେ ପୁରୁଷ କାଁହେଲା ଯେ ବାହାରିକିରି ପଲାଲା ଜାଣିଛ? କାଁହେଲା ଯେ ବାହାରିକି ପଲାଲା? ଆଗ ସତ୍ୟ ଯୁଗେ କପିଳ ମୁନି।ହଁ, ହଁ।ସ୍ନାନ କରୁଥିଲେ ସଜନୀ ଗୋ, ସ୍ନାନ କରୁଥିଲେ ସଜନୀ। ସତ୍ୟ ଯୁଗେ ଯେତେବେଳେ କପିଳ ମହର୍ଷି ନର୍ମଦା ନଦୀରେ ସ୍ନାନ କରୁଥିଲେ। ସ୍ନାନ କରୁଥିଲେ। ଯେ କପିଳ ମହର୍ଷି କେନ୍ତା କରିଛନ୍? କେନ୍ତା କରିଛନ୍? ଆଗ ଦଣ୍ଡ ଛତ୍ରକୁ ତାର କୂଳେ ଥୋଇ ଦେଲେ। ଏ ଦଣ୍ଡ ଛତ୍ରକୁ ତାର କୂଳେ ଥୋଇ ଦେଲେ ଗୋ, କୂଳେ ଥୋଇ ଦେଲେ। ଆଗୋ ମୋର ଧନ, ସେ ଦଣ୍ଡ ଛତ୍ରକେ କମଣ୍ଡଳକେ ଯେତେବେଳେ କୂଳରେ ଥୋଇ ଦେଇକରି କପିଳ ମହର୍ଷି ସ୍ନାନ କରୁଛନ୍। ସ୍ନାନ କରୁଛନ୍। ଇନ୍ଦ୍ରଙ୍କର ପୁତ୍ର ଅଙ୍ଗାର ପର୍ଣ୍ଣକ ଦେଖି ପାଇଲା। ଅଙ୍ଗାର ପର୍ଣ୍ଣକ। ଯେତେବେଳେ ଅଙ୍ଗାର ପର୍ଣ୍ଣକ ଦେଖିଦେଲା, କେନ୍ତା କରି? କେନ୍ତା ହେଇଛେ ଜାଣିଛ କାଁ? ହଁ, ହଁ। ଆଗ ଧେଦନୁର ପାଶକେ ଆସିଲା ଧାଇଁ। ସଜନୀ ଗୋ, ସୁନା ମୁହି ଗୋ, ତୁମେ ଶୁଣ ମନ କର୍ଣ୍ଣ ଦେଇ। ଆହା। ସେ କପିଳ ମହର୍ଷି ଯେତେବେଲେ ସ୍ନାନ କରୁଥିଲେ, ଅଙ୍ଗାର ନଗଦ ପଲେଇ ଆସଲା। ହେନ୍ତା କାଁ? ଦେଖିଦେଲା ଯେ କପିଳ ମହର୍ଷିର ଦଣ୍ଡ ଛତ୍ର କୂଳରେ ଥୁଇ ଦେଇଛେ ଆର୍ ତାର କମଣ୍ଡଳୁ ଥୁଇ ଦେଇଛେ। କେନ୍ତା ହେଲା? ସେ ଅଙ୍ଗାର ପର୍ଣ୍ଣକ କେନ୍ତା କଲା ଜାନିଛ କାଁ? କେନ୍ତା କଲା ଗୋ ପିଲା? ଆଗ ଦଣ୍ଡ ଛତ୍ର ଧରିଲା ହତେ। ଫିଙ୍ଗି ଦେଲା ସମୁଦ୍ର ଗର୍ଭେ ଗୋ, ଫିଙ୍ଗି ଦେଲା ସମୁଦ୍ର ଗର୍ଭେ। ସେ ଦଣ୍ଡ ଛତ୍ରକେ ହସ୍ତେ ଧରିକରି ସମୁଦ୍ର ପାଣିକେ ଫିଙ୍ଗି ଦେଲା ଅଙ୍ଗାର ପର୍ଣ୍ଣକ। ଯେତେବେଲେ ଜଳରେ ଭାସି ଭାସି ଦଣ୍ଡ ଛତ୍ର ଯାଉଛେ, ଆଗୋ ମୋର୍ ଧନ। କହ, କହ। ସ୍ନାନରୁ ଆସିକରି ଯେତେବେଲେ ଦଣ୍ଡ ଛତ୍ର କୂଳେ ନେଇନ, କପିଳ ମହର୍ଷି ଯେତେବେଲେ ଖୋଜିଲେ। ଖୋଜିଲେ। ଆଗୋ ଧରିତ୍ରୀ ମାତା ଗୋ ଦେଲେ ବତାଇ। ସେ ଦଣ୍ଡ ଛତ୍ର ଲାଗି ଯେତେବେଲେ କାନ୍ଦି ପକାଲା, ହଁ, ହଁ। ଧରିତ୍ରୀ ମାତା ସେ କପିଳ ମହର୍ଷିର କାନ୍ଦିକେ ସହି ନି ପାରଲେ। କାଏଁ ସହି ନାଇଁ ପାରଲେ? ଆର୍ କାଁ ବୋଲିକରି କହେଲେ? କାଁ ବୋଇଲେ? ଆଗ ଧରିତ୍ରୀ ମାତା ଗୋ ଦେଲେ ତ କହି। ସଜନୀ ଗୋ, ମୋର୍ ଧନ ଗୋ, ତୁମେ ଶୁଣ ମନ କର୍ଣ୍ଣ ଦେଇ। ଆଗୋ ମୋର୍ ମାଇ। କହ ଗୋ ବାବୁ। ଧରିତ୍ରୀ ମାତା ଯେତେବେଲେ କହିଦେଲେ, ହଁ, ହଁ। ରେ କପିଳ ମହର୍ଷି, ଆର୍ ଅଙ୍ଗାର ପର୍ଣ୍ଣକ ଇନ୍ଦ୍ରର ପୁତ୍ର ତୋର ଦଣ୍ଡ ଛତ୍ରକେ ଫିଙ୍ଗି ଦେଇଛେ। ହଁ, ହଁ। ଆର୍ ତୁଇ କାଁ ହେଲା କାନ୍ଦୁଛୁ, ଆର୍ ତୁଇ କେନ୍ତା କରି ଆଣବୁ ଯେ ସେ ଚିନ୍ତା କର। ବେଶ, ବେଶ। କପିଳ ମହର୍ଷି ଅଙ୍ଗାର ପର୍ଣ୍ଣକକେ ଅଭିଶାପ ଦେଲେ। କାଁ ବୋଇଲେ? ତୁଇ ମୋର୍ ଦଣ୍ଡ ଛତ୍ର ଇନ୍ଦ୍ରର ପୁତ୍ର ଫିଙ୍ଗି ଦେଇଛୁ। ହଁ, ହଁ। ସେ ମୁଇଁ ଆଜି ଅଭିଶାପ ଦଉଛେଁ। ବେଶ, ବେଶ, ବେଶ। କେନ୍ତା କାଁ? କାଁ ବୋଲିକରି ଅଭିଶାପ ଦେଲେ? କାଁ ବୋଲି ଅଭିଶାପ ଦେଲେ? ଆରେ ବୃକ୍ଷ ରୂପେ ହେବୁ ଜନମ। ଅଙ୍ଗାର ପର୍ଣ୍ଣକ ରେ କଲୁ ଗୁମାନ। ତୋର କେଡ଼େ ଗୁମାନ? ତୋର ଏଡ଼କି ଗୁମାନ ଯେ ମୋର୍ ଦଣ୍ଡ ଛତ୍ରକେ ଫିଙ୍ଗି ଦେବୁ ତୁଇ? କହ, କହ। ତତେ ମୁଇଁ ଆଜିର୍ ଦିନୁ ଗୁଟେ ଅଭିଶାପ ଦଉଛେଁ ବୋଇଲେ। ସତ୍ କଥା। ତତେ ଆଜିର୍ ଦିନୁ ଗୁଟେ ବୃକ୍ଷ ହେଇକରି ଜନ୍ମ ହବ ବୋଇଲେ। ବୃକ୍ଷ ହେଇକି ଜନ୍ମ ହବ ବୋଇଲେ। ଆଗୋ ମୋର୍ ଧନ। ହଁ, ହଁ। କପିଳ ମହର୍ଷି ଯେତେବେଳେ ଅଭିଶାପ ଦେଲେ, ଅଙ୍ଗାର ପର୍ଣ୍ଣକ ମୁଡ଼ିଆ ମାରି, ହେନ୍ତା କାଁ? ଯେ ପ୍ରଭୁ, ମୁଇଁ ଯଦି ଗୁଟେ ବୃକ୍ଷଟେ ହେଇକରି ଉତ୍ପନ୍ନ ହେମି କିମ୍ବା ଜନ୍ମ ହେମି, ମୁଇଁ କେନ୍ତା କରି ମୁକ୍ତି ପାଇମି କହ? ହଁ, ହଁ। ଏ ସମୟରେ କାଁ ବୋଇଲେ? କାଁ ବୋଇଲେ? ତୁଇ ଯେତେବେଳେ ବାଉଁଶ ବୃକ୍ଷଟେ ହେବୁ, ସେ ବାଉଁଶ ବୃକ୍ଷକେ ବ୍ରହ୍ମା କାଟବେ। ହଁ, ହଁ। ଆର୍ ଗୁଟେ ଧନୁଟେ ତିଆର କରବେ। ହଁ, ହଁ। ଧନୁଟେ ଯେତେବେଳେ ତିଆର କଲେ, ସେ ଧନୁ ଇନ୍ଦ୍ରକେ ଦେଇଥିବେ। ସେ ଧନୁ ନାଁଟା କାଣା ଏ ବାବୁ? କଂସ ଯେତେବେଳେ ଇନ୍ଦ୍ରକେ ଜିଣିଲେ, ହଁ, ହଁ। ସେ ଧନୁଟା ଚୁରେଇ, ହେନ୍ତା କାଁ? ଯେ ଚିନ୍ତା କଲା, ଇ ଧନୁ ଯାତ୍ରା ମୁଇଁ ନିଶ୍ଚୟ କରମି। ସତେ? ଆର୍ ଇ ଧନୁ ଯାତ୍ରା କରମି ଯଦି ରାମ କୃଷ୍ଣକେ ଗୋପ ମଥୁରାକେ ଆନମି ଆର୍ ମୁଇଁ ମାରମି। ହଁ, ହଁ। ଆଗୋ ମୋର୍ ଧନ। କହ ଗୋ ବାବୁ। ସେଥିର୍ ଲାଗି ବୋଲି ସେ ଅଭିଶାପ ଯେତେବେଳେ ଦେଇଦେଲେ, ଆଗୋ ଅଙ୍ଗାର ପର୍ଣ୍ଣକ ଗୋ ଆର ପକାଲା କାନ୍ଦି। ସତେ ଅଙ୍ଗାର ପର୍ଣ୍ଣକ ଗୋ କାନ୍ଦି ପକାଇ। ସଜନୀ ଗୋ, ସପୁର ମୁଖୀ ଗୋ, ତୁମେ ଶୁଣ ମନ କର୍ଣ୍ଣ ଦେଇ। ଇ ସମୟରେ କପିଳ ମହର୍ଷି କହୁଛନ୍, ଆରେ କଂସ ଧନୁ ଯାତ୍ରା କରିବ। ରାମ କୃଷ୍ଣକୁ ଯେ ଡାକିବ, ରାମ କୃଷ୍ଣକୁ ଯେ ଡାକିବ। ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣ ଚନ୍ଦ୍ର ଯେ ଆର୍ ଧନୁ ଭାଙ୍ଗି ଦେବେ। ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣ ଚନ୍ଦ୍ର ଯେ ଧନୁ ଭାଙ୍ଗି ଦେଲେ ରେ, ଧନୁ ଭାଙ୍ଗି ଦେଲେ। ସେ କୃଷ୍ଣ ସେ ଧନୁକେ ଯେତେବେଳେ ଭାଙ୍ଗି ଦେବେ, ହଁ, ତୁଇ ଧନୁରୁ ବାହାରି ପଡ଼ିବୁ। ହେନ୍ତା କାଁ? ଆରେ ଦିବ୍ୟ ରଥେ ସ୍ୱର୍ଗ ପଲାବୁ ତୁଇ। ସଜନୀ ଗୋ, ମୋର ରାନୀ ଗୋ, ତୁମେ ଶୁଣ ମନ କର୍ଣ୍ଣ ଦେଇ। ଯେମନ୍ତ ପ୍ରକୃତି, ତାର ଚୂଳେ ଆଚରିବ ସେହିପରି ରୀତି। ଯାହାର ଯେମନ୍ତ ସ୍ୱଭାବ ଆର୍ ଗୁରୁ କହିଲେ କିସ ହେବ? ମୋର ପାଖେ ଆସଲେ ମତେ ସତେଲ ଯୋଜନ କାଁ ହେଲା ପତରା? କାଁ ହେଲା ସବୁ ଯୋଗ? ମୁଇଁ ତମର କାଁ ଦୁଷ କଲି? ମୁଇଁ ତମକେ କାଁ କଲି ପହଲା କହ। ମାମୁ ଗୋ, ଏନ୍ତା ବୁଠି ପିଲାମାନକୁ ବିଶ୍ୱାସ ନାଇଁ କରବୁ ଗୋ। ବୁଠି ବାଲା ରେ ଠିକ ଅଛେ। ବୁଝିଲ କି? ହଁ। କଥାରେ ଅଛେ ପରେ, ଉଷର ମଧ୍ୟେ ସୁଠି ଆର୍ ମୁନୁଷ ମଧ୍ୟେ ବୁଠି। ହଁ। ମାମୁ ଗୋ। ଆରୁ ବିଡ଼ି ପିଇବ ଠୁଟି, ଯଦି ନିଶା ଲାଗବା ଲାଗି ପିଇବ ବୋଲେ ନି କାଁ? ପିଇକି ଫିକି ନି ଦିସନ ଅଧା। ହଁ। ହେଟା ଜହ ନିଶା ଲାଗେ। ଆଗୋ ମାମୁ, ହଁ। ମୁନଷା ବୁଠି ହେଲେ ଗଲା, ହେ କାନ୍ଥି ଧସକି ଗଲା, ଗଲା। ଶୁନ ତ, ମାହାଜି ଭୁସ୍କି ହେଲେ ଗଲା ରେ, ଆର୍ କାନ୍ଥି ଧସକି ଗଲେ ଗଲା। ବୁଠି ହେଇଛୁ ଯେ କେନ୍ତା କୁଟୁଛେଁ ଦେଖୁଛୁ କାଁ? ଉଧଲି, ଉଧଲି। ଆଗୋ। କହ, କହ। ସେ ଅଙ୍ଗାରପର୍ଣ୍ଣକେ ଯେତେବେଳେ ରାମକୃଷ୍ଣ ଯେତେବେଳେ ଧନୁ ଭାଙ୍ଗିଦେଲେ, ସେ, ହଁ। ଧନୁ ବାହାରିକି ପଳେଇଗଲା। ହେନ୍ତା କାଁ? ଆର ବିଶ୍ୱାସ ଥିଲେ ଗୋ ଧନ, ହରିବଂଶ ସତେ ଦେଖିବ ଗୁଣ। ହରିବଂଶକେ ଦେଖିବ।ହଁ, ହଁ।ଆଗ ତୃତୀୟ ଖଣ୍ଡର କଥା ମୋର ଲବଙ୍ଗଲତା। ତୃତୀୟ ଖଣ୍ଡର କଥା ମୋର ଲବଙ୍ଗଲତା ଗୋ, ମୋର ଲବଙ୍ଗଲ। ମାଇ ଗୋ ଚାଣ୍ଡାଲ ନାଗ ଯେ ପଦ ଜୁଳଇ। ସପୁର ମୁହି, ସୁନା ମୁହି, ମୋର ଗୁମାନୀ, ମୋର ସଜନୀ ଗୋ ତୁମେ ଶୁଣ ମନ କର୍ଣ୍ଣ ଦେଇ। ଗଣେଶ, ହେଲା ବୋଇଲେ ଦିଅ ବଲ। ହେଲା ବୋଇଲେ ଦିଅ, ଖୁଲାନ ଦିଅ। କାଣା? ଶୁଣ ତ, ବାବୁକେ ଖାଇବାର ଲାଗି ଦେଲେ ଦେବ, ବାହାରେ ଦେଲେ ବି ଚଲବା। ଟିକେ ଯା କେରେ ଦିଅ, ମୁଇଁ ଭିତରୁ ଟିକେ ପଲେଇ ଆମି। କାଣା? ଭିତରକେ ଟିକେ ଯିମି ଆର୍ ଆମି। ସରମ ଲାଗୁଛି କି ନାଇଁ ଲାଗବା? କିଛି ନାଇଁ, ମୁଇଁ ଖୁଆ ପିଆ କିଛି ନାଇଁ କରେ। ହଁ, ଯିମି ଆର୍ ଆମି। ଦିଅ ତ ଠେଲି ଦିଅ ତଲକେ। ହଁ, ଏ ମା, ତଲକେ ଗଲେ ତ ଭଲ ହେବା। ଆରାମ ସେ ଖୁଲବ କି ନାଇଁ ବଲ? ଖୁଲବ କି ନାଇଁ? ଏ ପିଲା। କବାଟ। ନାଇଁ ଖୋଲୁ। ଅଲବତ ଖୁଲବ। ବିଲକୁଲ ନାଇଁ ଖୋଲୁ। ନାଇଁ ବୋଲୁଛନ୍ ବାବୁ, ଦେଖ। ସଖା। ଏତେ ଗର୍ବ। ହଁ। ଏତେ ଗର୍ବ ରେ। ହଁ। ଯଦି ନାଇଁ ଖୁଲ। ହଁ। ପିଲାକେ ତ ପତରେଇଥିଲ ଯେ, ପିଲା ଗୋପପୁର ମଥୁରାକେ ଧନୁ ଭାଙ୍ଗି ଗଲା। ହଁ। ଯେ ଧନୁ ଯେତେବେଲେ ମୁଇଁ ଭାଙ୍ଗି ଗଲି, ତାମାନେ କେନ୍ତା କଲେ ଯେ ଏଛେନ୍ ଗୁଟେ କଥା ପତରେମି। ସମ୍ଭଲେଇ ପାରବ କାଁ ବଲ? ଆଗୋ, କେନ୍ତା ହେବା? କାଣା? ଏ ବା, ତେଲ ଟିକେ ହାତରେ ସାର ଦେମି। ହସି ନାଇଁ ଜାନବାର ଆର୍ ହସୁଛ। କାଁ ବୋଇଲ? ହସି ନାଇଁ ଜାନବାର ଆର୍। ହସି ନାଇଁ ଜାନବାର। ସଖା। ଏ ମା, ଖୁଲବ ବୋଲେ ଜଲଦି ଖୁଲ, ନାହେଲେ ଦେଖ ଇଆଡୁ ଅପରେସନ ଆଗୋ କରମୁ। କେନ୍ କୁନ୍ଦୁରା ତମକେ ମାଇ ଏଡ଼କି ସୁନ୍ଦରୀ କଲା। ଏ ବାବୁ। ହଏ।ଆରେ କେନ୍ ବିଧାତା ତମକେ ମାଇ ଗୋ ଏଡ଼କି ସୁନ୍ଦରୀ କଲା ଗୋ। ଇ ତୋର ଚେହେରା, ଇ ତୋର ଚେହେରା, ଇ ତୋର ଚେହେରା ମୋର ଚେହେରା ରେ ଝୁଲି ସତେ ଗଲା। ଏ ତୋର ଚେହେରା। ମୁଇଁ କହୁଛେଁ, ମୋର ଚେହେରା ତତେ କାଁ ଲାଗୁଛେ? ଆର୍ ତୋର ଚେହେରା ମତେ ବାଉରି କଲା। ବାଉରି ହେଲୁ ନା? ହଁ। ବାଉରି ଛଡ଼େଇ ଦେମି। ମୁଇଁ ଗଲା ହେନ୍ତା ଛଡ଼େଇ ଦେସି ଗୋ। ସଖା, ଆଗୋ କେନ୍ ବିଧାତା ଗୋ ମାଇ, ଏଡ଼କି ସୁନ୍ଦରୀ କଲା ଗୋ, ତୋର ଚେହେରା ମୁହେଁ ଝୁରି ଗଲା। ମୋର ସୁନା ମୁହିଁ ଗୋ, ମୋର ସବୁର ମୁହିଁ ଗୋ, ଆରେ ତୋର ଚେହେରା ମୁହେଁ ଝୁଲି ଗଲା। ଆସ, ଆର୍ କାଁ ହେଲା ପଲାସ ମୋର୍ ପାସ୍ କେନେ? ଦେଖୁଛୁ? ହଁ। ମତେ କାଁ କରେ ହେତେ ହିନିସ୍ତା କରସ? ହେଥିର୍ ଲାଗି ତ ମୁଇଁ ମୋର୍ ଖଡ଼ା ଥୁଇ ଦେଇଛେଁ। ମୁଇଁ ତମକେ କାଁ କରୁଛେଁ? ହଁ, ହଁ। ସଖା, ହଁ। ଯେ ରାମକୃଷ୍ଣ ଯେତେବେଳେ ଗୋପକୁ ମଥୁରାକେ ଅକ୍ରୁର ନେଇ ଆଲା ଯେତେବେଳେ ଗଲି, ହଁ। ଯେ ରାଧା କୃଷ୍ଣଙ୍କର ତ ସବୁ କୁଞ୍ଜେ ତାଙ୍କର ରାସ କେଲି ଚାଲୁଥିଲା। ଚାଲୁଥିଲା। ଯେ ରାଧା କେନ୍ତା କଲେ ସେ କଥା। କୃଷ୍ଣ ଯେତେବେଲେ ପଲେଇ ଗଲେ ଗୋପରୁ ମଥୁରାକେ, ହଁ। ରାଧା କେନ୍ତା କଲେ? କେନ୍ତା କଲେ? ଆଗୋ। ଆଗୋ ମୋର୍ ଧନ। କହ, କହ। ଆଗୋ ଯେତେବେଲେ ମଥୁରା ଗଲି ଶୁନ ପରାଣ ଧନ। ଆରେ କହିଥିଲୁ ଆଗୋ କାନୁ ଯିବା ମୋର ଜୀବନ। ସଖା, ମୋର୍ ମାଇଁ କହିଥିଲେ, ତୁମେ ଯଦି ପଲାଲେ ମୋର୍ ଜୀବନ ପଲେଇ ଯିବା, ତୁମେ ବିଲକୁଲ ନି ଯିବ, ମୋର୍ ମୁଡ୍ ଖାଇବ, ମୋର୍ ସେ ଯେତେ କିରିୟା କଲେ ହେଲେ ମୁଇଁ ମାନତି କାଁ? ଇ ଗଲେ ମତେ ହେନ୍ତା ବୋଲିଥିଲେ, ମୁଇଁ ଗଲେ ହେନ୍ତା ବୋଲି, ଯେତେବେଲେ ମତେ ଛାଡିକିରି ପଲେଇ ଗଲା ଯେ। କାଁ ବୋଇଲୁ ତୁଇ? ତୁଇ ମୋର୍ ମୁଡ୍ ଖାଇବୁ, ମୋର୍ ହାତ ଖାଇବୁ, ମୋର୍ ଗୁଡ୍ ଖାଇବୁ ବୋଇଲି। ହେନ୍ତା କାଁ? ହଁ। ଆଗ ମଥୁରାକୁ ଗୋପପୁର ଗଲେ, ଆର ଗୋପପୁର ମଥୁରାକେ ଗଲେ ଭଗବାନ। ଆଗ ତୁମର ବିନା କେନ୍ତା କରି ରହେବା ମୋର୍ ଜୀବନ। ସଖା, ରାଧା ହୁରଗୁନି ହେଇଗଲେ। ମୁଇଁ କେନ୍ତା ଦେଖ ତ ମୋର୍ ଆତ୍ମାରେ ପିଲାକେ ଝୁଲେଇଛେ। ମୋର୍ ଘରକେ ଘରେ ନି ଡାକଲେ ରହି ନି ପାରେ। ଇ ମୋବାଇଲରେ ଘରେ ନି ପକଲେ ରହି ପାରୁଛନ୍ ଆଜିକାଲି? ସୁଇଚ ଅଫ୍ ଯଦି ହେଇଗଲା, ପିଣ୍ଡୁ ପ୍ରାଣ ଛାଡିକି ପଲାଲାନ କେନାରେ। ଖାଲି ଦୁଇ ଥରରୁ ତିନ ଥର ରିଙ୍ଗ ହେଲା ବେଲକେ ନାଇଁ ଉଠାଲୁ। ନାଇଁ ଉଠାଲୁ। ବଜା ବସିଆ ବଲ। ଆରେ ବଲସି ଗାଜି। ବହୁତ ଏକ୍ସପିରିଏନ୍ସ ଅଛେ ବାବୁ। ତ ସେ କୃଷ୍ଣ ଯେତେବେଳେ କୁଞ୍ଜ ବନେ, ବୃନ୍ଦାବନେ, ଅମ୍ବିକା ବନେ, ହଁ, ରୁଦ୍ର ବନେ, ଯେତେବେଳେ ରାଧାର ସାଙ୍ଗେ ସଦା ସର୍ବଦା କେଲି କରୁଛନ୍, ହଁ। ଯେତେବେଳେ କୃଷ୍ଣ ଭଗବାନ ଛାଡ଼ିକରି ପଲଉଛେ, ରାଧା କହୁଛନ୍ ଯେ, ପ୍ରଭୁ, ତୁମେ ପଲେଇ ଗଲେ ମୋର୍ ଜୀବନଟା ନେଇ ବଞ୍ଚେ ବୋଲୁଛନ୍। ଧୁମ ଟେ ଖେଲି ଖେଲିଥିଲ ନେ? ଆଗୋ। ଆମେ ଯେ ଦିନେ ବି ନି ଖେଲବାର ଦା। ଚାଲ ରେ ଖେଲମା। ସଖା, ହଁ, ହଁ। ମୁଇଁ ତ ମଥୁରାକେ ପଲେଇ ଗଲି। ହଁ। ଆଗୋ ତୁଇ ଗୋପପୁରେ କେନ୍ତା କଲୁ ମୋର୍ ନବ ଛଏଲା ଗୋ? ତୁଇ ଗୋପପୁରେ କେନ୍ତା କଲୁ ମୋର୍ ନବ ଛୟ ଲାଗୁ। ମୋର୍ ରାଧା ମାଇଁ ଗୋ, ମୋର୍ ସବୁର ମୁଇଁ ଗୋ, ମାଇଁ ତୋର୍ ଚେହେରା ମୁହେଁ ଝୁଲି ଗଲା। ଆଗ ମୁଇଁ ତତେ ଗୋପପୁର ଛାଡ଼ି ଗଲି ଧନ। ଆଗ ଗୋପପୁର ମଥୁରା କେ ଛାଡ଼ି ଗଲୁ ଧନ। ଆରେ କେନ୍ତା କଲୁ କହ ମତେ, ଆରେ କେନ୍ତା କଲୁ କହ ମତେ ଗୋ ମୋର୍ ନାରୀ ରତନ। ସଖା, ଯେ ମତେ ଝୁରି ଝୁରି କେନ୍ତା କରିଥିଲା ସେ କଥା କହେବ। ଆର୍ ମତେ କେନ୍ତା କରି ପାଇଲେ ସେ କଥା କହେବ। ମୁଇଁ ତ ଗୋପପୁରକେ ଛାଡ଼ିକରି ପଲେଇ ଗଲି ମଥୁରାକେ। କୃଷ୍ଣ ଭଗବାନକେ ରାଧା କେନ୍ତା କରି ପାଇଥିଲେ? ଆର୍ ରସେଇ ବସେଇ ଗୀତେ ଚାଲା ଲେଖି ଦେଲା ଗୋ। ମୋର୍ ଚେହେରା ବାଲି ଗୋ, ମୋର୍ ଗଜରା ବାଲି ଗୋ, ମୋର୍ ଚେହେରା ବାଲି ଗୋ, ମୋର୍ ପତ୍ରୀ ମାଲି ଗୋ, ମୁଇଁ ତୋର୍ ଚେହେରା କିଏ ଗଢ଼ି। ଇ କଥା କର, ଯେତେ ଜଲଦି ପାରୁଛ ଦିଅ ବଲ। ଦିଅ। ଇ କଥା କହିକିରି ଉତ୍ତର ଦିଅ ଆର୍ ଦିଅ ଜଲଦି। ଏ ପିଲା, ତୁମର କଥାବାର୍ତ୍ତା ଆମେ କହି ନାଇଁ ପାରୁ, ତୁମର ଘରକେ ତୁମେ ଫିରି ଯାଅ ପିଲା। ନାଇଁ ପାର ବୋଲେ ଖୁଲ ଜଲଦି। ଭିତରକେ ଟିକେ ଯିବାର ଅଛେ। ଖୁଲି ତ ଦେଲେ ଗୋ, ଆମର ଗୁଲଗୁଲା ଛାଡ଼ି ଯାଏ ତାର, କାଁ ହେଲା ଏତେ ଏନ୍ତା କରୁଛ ଆମକେ? ଏ ବାବୁ, ସେ ଭୁରା ପୋକ ଦୁଇ ଚାରଟା ଆନ ତ ଲୋ। କାଁ ହେଲା? ଭୁରା କିରା ଦୁଇ ଚାର ପଟା। ହେନ୍ତା କାଁ? ଏ ପିଲା ଗୁଲଗୁଲାଉଛେ ପରେ। ଏ ନନି, ଯେ ବାବୁ ଘରେ ଆମକୁ କେନ୍ତା ପଚରଉଛନ୍ ଦେଖ ତ। ମା ଲୋ, ଗୁଡ। କାଁ ହେଲା ଯେ ପଚରଉଛନ୍, ପଚର ତ ଲୋ। ଏ ପିଲା। ହଁ। ଆମର ଘରକେ ଆସିଛୁ। ଆର୍ ଏନ୍ତା କଥାବାର୍ତ୍ତା କେନ୍ତା ପଚରାସ ଗୋ ବାବୁ? ନାଇଁ, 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 ନାଇଁ। ତମରଟା ଶିରମୁଖ ଆର୍ ଆମରଟା ଥୁତନା। ହଁ। ହେ, ମାକର କେରସି କୁଟି ଦେମି। ନାଇଁ, ନାଇଁ, ବାବୁ। ଏ ଗାରସୁଆ। ନା ରେ ବେଟା, ତୋର ଘୋଡ଼ା ନି ଧରବାର ତୁଇ ହେନ୍ତା ହଉଛୁ। ଘୋଡ଼ା କାଁ ଦରକାର ବୋ, ମୋର ଗୋଡ଼ ବତରିଛେ। ଆଗୋ, କହିଦେ ଗୋ, କହିଦିଅ। ଏ ନନି, ଯଦି କହିଦେମା ଏ କଥାଟା, ତାହେଲେ ପଳାବେ କା ପଚର ତ ରେ। ଆଗୋ ପିଲା, ଇ କଥାବାର୍ତ୍ତା ଯଦି କହିଦେମୁ ତୁମର ଫିରି ଯିବ ନା? ସତ୍ କର। ଆଗୋ, କହିଦେ। ଆମେ ଯିବାରଟା ନେଇ ଯାଉ। ହେଲା? ତୋର ବହୁକେ କହେବୁ ଯା, ଯିବେ ପରେ ବୋଲି ଦେବୁ। ଯିବେ ପରେ ବୋଲବି? ହଁ, ହଁ, ହଁ। କାଁ ହେଲା? ସେ ପିଲାମାନେ ପରେ ଯିବେ ପରେ କହିଦେଲେ। କହିଦେଲେ ଯିବେ? ହଁ। ସତେ ଯିବେ? ସତେ ପରେ ଯିବେ ଲୋ। ହେନ୍ତା କାଁ? ହଁ। ନନ୍ଦ ସୁତ ମୋର ହେ ବନମାଳୀ।ହଁ, ହଁ।ତୁମର ପଚାରିବାର କଥା ହୋ, ପଚାରିବାର କଥା। ତୁମର ପଚାରିବାର କଥା ମୁଇଁ କହୁଛେ କୁଲି, ନନ୍ଦ ସୁତ ମୋର ଗୋ ହେ ବନମାଳୀ। ଆର୍ ଯେତେବେଳେ ବାବୁ ମଥୁରା ଗଲ, ମନରେ ମୋହର ଦୁଃଖ ଭରିଲ ବାବୁ, ଦୁଃଖ ଭରିଲ। ଦୁଃଖରେ କାନ୍ଦି ନ ରଖିଲି ଯେ ମୁଇଁ, ଦୁଃଖରେ କାନ୍ଦି ନ ରଖିଲି ଯେ ମୁଇଁ ଛାଡ଼େ ବୋବାଳିନି। ବାବୁ ଗୋ, ଯେତେବେଳେ କୃଷ୍ଣ ଭଗବାନ ରାଧା ଦେବୀଙ୍କୁ ଛାଡ଼ିକିରି ମଥୁରାକେ ପଳେଇ ଯାଇଛନ୍, କାଁ କରିଛନ୍ ଜାନଛ? କାଁ କରିଛନ୍ ଲୋ? ଆର୍ 100 ବର୍ଷ କାଳ ରହିଲି ଖାଲି, ନନ୍ଦ ସୁତ ମୋର ହେ ବନମାଳୀ। ଗଣେଶ ପୂଜନ କଲି ପ୍ରାଣ ଧନ, ଇ ଗଣେଶ ପୂଜନ କଲି ପ୍ରାଣ ଧନ ଗୋ, କଲି ପ୍ରାଣ ଧନ। କୃଷ୍ଣ ଯେତେବେଳେ 100 ବର୍ଷ ରହିଥିଲେ, ହଁ, ହଁ। ତୁମେ ଗଣେଶକେ ପୂଜା କରିଥିଲ। ଗଣେଶଙ୍କୁ ମୁଇଁ ଅଗ୍ରପୂଜ୍ୟ ଭାବରେ ପୂଜା କରିଥିଲି। ମୁଇଁ ପହେଲା ହିଁ ଶ୍ରୀ ଗଣେଶଙ୍କର ପୂଜା କରିଥିଲି। ହଁ, ହଁ। ଗଣେଶକେ କେତେ ଭଲ ପାସ? କାଣା? କେନ୍ ଗଣେଶ କି? ହେ, ଲକ୍ଷ୍ମୀ ମୁରା କି ଗଣେଶ? ଏ ନାନୀ। ହଁ। ବାବୁ ଘରେ ମେଟା କାନିରେ ପୂଜାରୀକେ ନଡ଼ିଆ ପିଟା ଶିଖଉଛନ୍। ବାବୁ। ହଁ? ଏଦରେ ସେ ଲଢୁଛନ୍। ଆର୍ ଘୋଡ଼ା ଧରିକରି ଜଲଦି ଚାଲବ। ପଡ଼ଲା, ହେଟା ଜ୍ୟୋତିର୍ପାଦ ହେଲା। ହଁ। ପୁରା ହେବା ଲାଗବା, ମୋରଟା ନାଇଁ ଲାଗଲା, କାହାରିଟା ନାଇଁ ଲାଗଲା। ନନ୍ଦ ସୁତ ମୋର ହେ ବନମାଳୀ। ଆର ଯଦି ଅବିଶ୍ୱାସ ଅଛି ଧନ, ବ୍ରହ୍ମ ବୈବର୍ତ୍ତରେ ହୋ ଅଛି ପ୍ରମାଣ। ଯଦି ଅବିଶ୍ୱାସ ଅଛି ଧନ, ବ୍ରହ୍ମ ବୈବର୍ତ୍ତରେ ହୋ ଅଛି ପ୍ରମାଣ। ଯାହା ଜାଣିଥିଲି ମୁଇଁ କହିଲି ଖୁଲି, ନନ୍ଦ ସୁତ ମୋର ହେ ବନମାଳୀ। ହେଲା କି ନି ପଚର ତ ଲୋ। 100 ବର୍ଷ କାଳ ଗଣେଶଙ୍କୁ ରାଧା ପୂଜା କରି। କେନ୍ତା କାଁ? ହେଲା କି ନି ପଚର। ଆଗୋ ପିଲା, ମୋର ବୋହୂ ପରେ ସେ ଗଣେଶକୁ ପୂଜା କରିଥିଲେ ଗୋ ବାବୁ। ହେଲା କାଁ? ଏ ନନି। ହେଲା। ଓ ବଡ଼ା ଦେଖେ ମରୁଛ। କାଁ ସେ କେନ୍ ଗଣେଶକେ ପୂଜା କରୁଥିଲ? ଗଣେଶ ନାଁଟେ ପାଇ ଯାଇଛନ୍ କି ନି? ଏ ନନି। ମାଇ ବୋଲି ନାଇଁ ଜାନ, ଆରେ କରସ ହୁରିଆ। ପଦେ ପଦେ କହେସ ତୁମେ ବଡ଼ା ବଡ଼ୁଆ। କାଣା ଯାହା କହବାର ଅଛେ ସାମନେ କହ, ଗୁନଗୁନି ନାଇଁ ହ। ଯଦି ଫିକାବି ବୋଲେ ତମର ମୁଡ଼ ହଁ, ହଁ, ହଁ। ମାଇ ବୋଲି ନାଇଁ ଜାନ, ଆରେ କରସ ହୁରିଆ। ପଦେ ପଦେ କହେସ ତୁମେ ବଡ଼ା ବଡ଼ୁଆ।ମାଇ ବୋଲି ନାଇଁ ଜାନ ଆରେ କରସ ବୁଢିଆ। ପଦେ ପଦେ କହେସ ତୁମେ ବଡ଼ା ହଡୁଆ। ବାବୁ ଗୋ, ଇ ଛୋଟ୍ ବେଲୁ କାଏଁ ଯେ ସଗେ ରସୁଆ, ଭକୁଆ, ଯାଦୁଆ, ରସିଆ ଗୋ। ଆଜ୍ଞା, ଇ ସାପ୍‌କେ ନି ପାରଲା କେ ବେନୁଆକେ ଧସକେ ଆସୁଛନ୍। କାଣା? ଆରେ ସାପ ନା ଉଚକି। କିଏ ସେ ସାପ କିଏ? ଏଟା ସାପ ମୁଇଁ ହଉଛେ ବେନୁଆ। ଏ ବାବୁ। ଆରେ ତୁଇ ସାପ ହେଲେ ମୁଇଁ ସାପୁଆ ହେମି। ଏନୋ ନି, ଆମର୍ ନେ ସାପ ଦେଖେ ଅଛେ। ଏନ୍ତା ସାପ ମାନକେ ଧରିକିରି ଗାଁ ଗାଁ ନେଇକିରି ଖେଲାଛନ୍। ଇଟା କା ସାପ ଯେ ତୁଇ ଖେଲାବୁ? ଯେନ୍ ବି ସାପ ହେଇଥାଉ। କେନ୍ଟା? ତମର ମନ୍ତ୍ର ଯନ୍ତ୍ର କିଛି ନି ଲାଗେ, ତମର ହେ ପେଟି କେ ଭାଙ୍ଗି ଦେଇକିରି ପଲାବା। ମା ଗୋ, ହେ ନା ସାପ ଗୁଟେ ପାନ ଦେଲେ, ଥୁକନା ତଲକେ। ଆରେ ତୁଇ ସାପ ହେଲେ ମୁଇଁ ସାପୁଆ ହେମି, ପେଟି ନେ ଯେ ଭରି ଦେମି। ଏ ପିଣ୍ଟୁ। କେନ୍ତା କରମି ଜାନିଛ? ଆରେ ଖାଇବା ପିଇବା କେ ନାଇଁ ଦିଏ ବାବୁ। ଜହର ଆଘବା ହେଟା। କାଣା? ଖାଇବା କେ ନି ଦେଲେ ବୋଲେ ଜହର। ଖାଇବା ପିଇବା କେ ନାଇଁ ଦିଏ ବାବୁ, ଭୁକେ ତତେ ମାରି ଦେମି ରେ ବାବୁ ଲକ୍ଷ୍ମୀ ମୁଢିଆ। ବାଦ, ବାଦ। ସତରେ। ଚାଲୁ, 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 ଚାଲୁ। ଏ ଭୁକେ ମରି ଯିବୁ ରେ ସୁସେ ମରି ଯିବୁ। ଭୁକେ ମରି ଯିବୁ ରେ ସୁସେ ମରି ଯିବୁ। ଭୁକେ ଶୁଖି ଯିବା ତୋର ଖିଆ ରେ ବାବୁ ମୋର ଆଡୁ ଗୁଛିଆ। ଭୁକେ ଶୁଖି ଯିବା ତୋର ଖିଆ ରେ ବାବୁ ମୋର ଆଡୁ ଗୁଛିଆ। ସାପ ଦେଖେଇ ହଉଛନ୍। ଗଣେଶ, ଭଗବାନ 64ଟା କଳା ଧରିଛନ୍ ବିଷ୍ଣୁ। ସତ୍ୟ ଯୁଗେ 64 କଳା, ତ୍ରେତା ଯୁଗେ 32 କଳା, ଦ୍ୱାପର ଯୁଗେ 16 କଳା, କଳି ଯୁଗେ ଆଠଟା କଳା। କିନ୍ତୁ 64 କଳାକେ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ବାଣ୍ଟି ଦେଇଛନ୍। ଯେତେବେଲେ ବାଣ୍ଟି ଦେଇଛନ୍, ଯେ ଭୀମ ଭୋଇ ସନ୍ତ କବି କାଁ ବୋଲି ଲେଖିଛେ? କାଁ ବୋଇଲେ? ଆଗୁ ନାଗ ଅଂଶ କଳା ଯାର ହୃଦୟ ଅଛି, ମାଇ ଗୋ ଶୁଣ କହିଦେବା। ଆସିବା। କାଁ ବୋଇଲ? ନାଗ ଅଂଶ କଳା ଯାହାର ଆତ୍ମାରେ ରହେସି। ହଁ, ହଁ। ସେ କେନ୍ତା କରସି ଜାନିଛ କାଁ? କେନ୍ତା କରସି? ସର୍ପକେ ବନ୍ଧିରେ ପକାଇ ଫାନ୍ଦରେ। ହଁ, ହଁ। ଇଥିର୍ ଲାଗି ତ କହେସନ୍, ସ୍ୱଭାବେ ସ୍ତ୍ରୀ ନାରୀ ଜାତି ଆର୍ ବେଦ ପୁରାଣ ନ ପଢନ୍ତି। ଚୁପ୍ କର। ଯଦି ପଢିବେ ବେଦ ପୋଥି, ନିଶ୍ଚୟ ହେବେ ସେ ଅସତୀ। ଓ। ସଖା। ହଁ। ସ୍ୱଭାବେ ସ୍ତ୍ରୀ ନାରୀ ଜାତି ବେଦ ପୁରାଣ ନ ପଢନ୍ତି। ହଁ। ଯଦି ପଢବେ କେନ୍ତା କେନ୍ତା କରି ଦୁଇ ଅକ୍ଷର। ହଁ। ହେତକେ ତାକର ଅସତୀରେ ଦିନ ଯିବା। ହଁ। ଆଗ ପିଲା। ହଁ। ଜ୍ଞାନ ବାଣ୍ଟି ବସବେ। ଆକୁ କାଁ ବୋଲୁଛ? ଅସତୀ ବୋଇଲି। ବାବୁ ଗୋ, ଅସତୀର ଫୁଲ ଫର୍ମ କାଣା ଜାଣିଛ ଗୋ ପିଲା? ହଁ? ଅସତୀ ତ ଅସତୀ, ଅସତୀର ଫୁଲ ଫର୍ମ କାଣା ଯେ? ଇ ପିଲା ନାଇଁ କହିଲେ ନାଇଁ ଜାଣେ ଆଜକା। ହଁ। ଅସତୀ ଶବ୍ଦର ଅର୍ଥ କାଣା ଏ? ସ୍ୱଭାବେ ସ୍ତ୍ରୀ ନାରୀ ଜାତି ବେଦ ପୁରାଣ ନ ପଢନ୍ତି। ଯଦି ପଢିବେ ବେଦ ପୋଥି, ନିଶ୍ଚୟ ହେବ ସେ ଅସତୀ। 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 ହଁ। ଅରେ ଅନ୍ୟ ପୁରୁଷେ ଦେବେ ମନ। ହଁ। ସରେ ସରିବ ସମ୍ପତ୍ତି ଯେ ଧନ। ସତେ ଗୋ। ଚାକରି କରି କରି ବି ନିଜର ମୁନୁଷ ଯଦି 2 ଲାଖ ଟଙ୍କା ଘରକେ ଆନଲେ ବି ନାଇଁ ରହେ କେତେ। ଆର୍ କାଣା କେ ରହବା? ତୋର ତ ମନ ନାଇଁ ଥାଏ, ସିଆଡ଼େ ଯାଉଥିବା, ଗଣେଶର। ସ୍ଥିର ନ ରହେ ତାର ମନ। ହଁ। ମୁନୁଷ ଯେନ୍ତା ସୌନ୍ଦର୍ଯ୍ୟ ବି ହେଇଥାଉ, ଯେତ୍କି ରୂପ ଗୁଣ ବି ହେଇଥାଉ, ଯେତ୍କି ବି କମାଥାଉ। କମେଇ କରାନ୍ଥାଉ। ହଁ। ଇ କଲିଆଟା ଗୁଟେ କେ ଭଲ ପାଇଲେ ସେ ମନୁଷ୍ କେ ଛାଡ଼ି ଦେଇକରି ସେନେ ଲଟକି ପଡୁଛି। ନାଇଁ ରହ ତ। ତାକର ମନ ଜୀବନ ବିଲକୁଲ ଭଲରେ ନାଇଁ ରହେ। ଇ ଆମର ସାମାଜିକ ପରମ୍ପରାରେ କିଏ କାହାକେ ଦେଖି ଯାଏସି? କିଏ କାହାକେ ଦେଖି ଯାଏସି? ନାଇଁ, ଆମେ ଯାସୁ ତମକେ ଦେଖି। ସତ୍ କଥା। କେଡେ ସୌଭାଗ୍ୟ ଦେଖ। ହଁ। ହେଁ? ହଁ। ତମେ ଦେଖି ଯାଉଛ ତାକର ନିକେ। ହଁ। ବୋଇଲେ ହେଟା ମୁଡିଆ ମାରି ଯାଉଛ। ହଁ, ହେଲା ଯେ। ଯେ ଦେଖି ଗଲେ ବି। ହଁ। ପଦ୍ମିନୀ, ହସ୍ତିନୀ, ଚିତ୍ରାଣ, ଶଙ୍ଖିନୀ ଚାରଟା ସ୍ତ୍ରୀ ଅଛନ୍। ଅଛନ୍, ଅଛନ୍। ଯେ ଚାରଟା ପୁରୁଷ। ହଁ। ମୃଗ, ଶଶଧର, ଏନ୍ତା କରି ମାନେ ଚାରଟା ପୁରୁଷ। ହଁ, ହଁ। ଯେ ଯୋଗ୍ୟ କେ ଯୋଗ୍ୟ ହେଲେ ଯେ। ବେଶ, ବେଶ। ନାଇଁ ହେଲେ ଅଧା ଦିନେ ଛାଡ଼ ଛୋଡ଼ ହେସନ୍। ନାଇଁ, ଆମେ ଠିକ ଅଛୁ, ଯୋଗ୍ୟ କେ ନା ଗା। ହଏ, ଅଯୋଗ୍ୟ କେ ଅଯୋଗ୍ୟ। ନାଇଁ, ଆମେ ଠିକ ଅଯୋଗ୍ୟ କେ ଅଯୋଗ୍ୟ ଅଛୁ। ଅଯୋଗ୍ୟ କେ ଯୋଗ୍ୟ। ନାଇଁ, ଅଯୋଗ୍ୟ କେ ସଖା। ଅଯୋଗ୍ୟ। ଅସମ୍ଭବ। ମୋର ମାଉସୀ ଯଦି ଶଙ୍ଖିନୀ ହେଲେ ତୁଇ ତ ଶଶଧର। କିଏ? ମୁଇଁ ବୃଷ ଏ। ବୁଝିଲୁ କି? ଶୁଣ ଲେଖନ କୁନି ଜାନି ଦେଖବା। ମୋର ମାଇ ତ ପଦ୍ମିନୀ ନାରୀ ବୋଲେ ମୁଇଁ ବୃଷ। ନାଇଁ, ନାଇଁ, ମୁଇଁ ବି ବୃଷ। ଆଗ ସର୍ପକେ ବନ୍ଧିରେ ପକାଇ ଫାନ୍ଦରେ, ହେନ୍ତା କରସନ୍ ଗୋ। ହଁ। ଯାହାର ନାଗ ଅଂଶ କଳା ଥିସି, ନାଗ ମାନକେ ଖେଲାସି। ଏ ପିଲା। ଆମେ ଦୁଇ ଜଣ ତମକେ ଏଛେନ୍ ଖେଲଉଛୁ ନାଇଁ କା? ଭାବି ଜାନି ଯାଉଛୁ। କରନ୍ତି ଗୁଣି ଯିବେ କା ଗୋ ମୋର ପରାଣ ଧନ। ନାଇଁ ବୁଝିଲି। ଏ ନାଗ ଅଂଶେ ଜନ୍ମ ଗୋ, ନାଗ ଅଂଶେ ଜନ୍ମ ଗୋ, ନାଗ ଅଂଶେ ଜନ୍ମ। ଆଗୋ ପିଲା। ନାଗ ବୋଲୁଛ? ହଁ। ଯେନ୍ ନାଗର ମୁଣେ ମଣି ରହେସି, ସେ ନାଗ ମୁଇଁ। ଭକୁଆଟା, କେନ୍ସି ନାଗର ମୁଡ଼େ ମଣି ନାଇଁ ଥିସି। ଆଗୋ ପିଲା। ସେ ନାଗ କେନ୍ତା କରିଛେ ଜାନିଛୁ କା? ସେ ନାଗ କେନ୍ତା କରିଛେ, ଯାହାର ନାଗର ମୁଣେ ମଣି ଅଛେ। ଆଗୋ ପୃଥି ଧରି ଅଛେ ସତେ ପୁଣ ଗୋ ମାଇ ପରାଣ ଧନ। ଏ ନାଗ ଅଂଶେ ହୋଇଛି ମୋର ଜନ୍ମ ଗୋ ମାଇ ପରାଣ ଧନ। ଏ ନନୀ, ନନୀ ଲୋ, ହେଲା, ତୁମର ଘରକେ ଯାଅ ଯାଅ ନ ବୋଲି କହିଦେବ ଯା ତ ଲୋ। ଆଗୋ ପିଲା, ହେଲା ଗୋ ବାବୁ, ତୁମର କଥା ସବୁ ଟଚ ଟଚ ଲାଗଲା ଗୋ। ଆ ତ, କଥାଟା କହିମି। ହଁ ତ। ଜିତିଆ ନା। ହଁ? ମୁଇଁ ବିନା ହିସାବରେ ନେଇ ଆଇବାର। ମା ଗୋ, ହିସାବ କିତାବ କରିକି ଆଇଛି। ମୋର ମା କହିଛେ ଯେ ଆଇଛେ। ମୋର ମା ବି କହିଛେ ଗୋ। କାଁ ବୋଲି କହିଲା ଗୋ? ତୋର ମାମୁଁ ଘରନୁ କିନ୍ଦ୍ରି କୁତରା କରି ଆବ ଯା ବୋଲି। ମା ଗୋ, ବୁଲି କିନି କିନି ନାଇଁ କହି। ଆଗୋ ମାଉସୀ। କହ, କହ। ଏ ମୋର ମା ଯଶୋଦା କହିଛେ ମାଉସୀ। ଏ ବାବୁ। ମାଉସୀ ହେବୁ ଗୋ ମୋର। ମୋର ବାବୁ ଗୋ। ମୋର ମାର ମାଇନ୍ ଧରୁଛେ, ଏଟା ମାଉସୀ ଧରୁଛେ। ହଁ। ହେଲେ ମୋର ମାଇନ୍ କାଁ ବୋଲମି ଜାନିଛ କା? ତୋର ମନ ମାନେ କାଁ ବୋଲସି ଗୋ ପିଲା? ଏ ତୁମର ମା ବାପା ଗେଲେ ମୋର ଶାଶୁ ଶଶୁର ମାଉସୀ, ଅର୍ଦ୍ଧାଙ୍ଗିନୀ ହେବୁ ମୋର। ଫଟୋ, ଫଟୋ ହେ ମୋର ବେଟେ ଗାଁର ଛୁଆର ପୁଅ। ଆଗୋ ସଖା, ଯେନ୍ ନାରୀ ନିଜର ପୁରୁଷକେ ପଟର ଠେଇ ମର ବଏଲା, ସେ ଭଲ୍ ଗତି ନି ହଏ, ଜାନିଛ? ଏଟା ସେ ହସ୍ତିନୀ ଶଙ୍ଖିନୀ ନାରୀ। ସେଥିର୍ ଲାଗି କହିଛେ, ନବଧା ଭକ୍ତି ପଢ଼ିଛ? କାଁ ବୋଲି ଲେଖା ହେଇଛେ ଗୋ ପିଲା? ଆଗୋ ନବଦା ଭକ୍ତି ମଧ୍ୟେ ଗୋ ମାଇ ଗୋପୀ ଭକ୍ତି ଶ୍ରେଷ୍ଠ।ଆହା!ନବଦା ଭକ୍ତି ମଧ୍ୟେ ଗୋପୀ ଭକ୍ତି ଶ୍ରେଷ୍ଠ। ସତେ କା? ସେ ଗୋପୀ ଭକ୍ତି କରିଥିଲେ ଜୀବ ଗୋ ବୈକୁଣ୍ଠ। ସଖା, ଗୋପୀମାନେ ଯେପରି ଭାବରେ କୃଷ୍ଣକେ ସ୍ନେହ ଭାବ ଦେଇଥିଲେ, ଯେତେବେଳେ ଛାଡ଼ିକିରି ପଲେଇ ଗଲେ ମଥୁରା, ଗୋପୀମାନଙ୍କର ମନ ବିଚଳିତ ହେଇଗଲା। ଭକ୍ତିରେ ପ୍ରୀତି ଥିଲା ବୋଲିକି ତାଙ୍କର ଆତ୍ମାକେ ଧରିକରି କୃଷ୍ଣ ଭଗବାନ ଯାଇଥିଲେ। ସେନ୍ତା ନିଜର ନାରୀ ନିଜର ପୁରୁଷ, ନିଜର ପୁରୁଷର ନିଜର ସ୍ତ୍ରୀ ଅର୍ଦ୍ଧ ଆତ୍ମା, ସଖା। ତେଣୁକରି ନିଜର ପତିକେ ସେବା ଯଦି ନେଇ କରବ, ତାପରେ ଗୁଡ଼ା କରି ଖାଇ। ମୋର ବଡି ଦେଖାଉଛେ, ମୋର ବଡି ଦେଖିଛେ? ନିଜର ପତି ନିଜର ନାରୀର ଅଧା ଆତ୍ମା, ଜାନିଛ କିନ୍ତୁ? କେନ୍ତା? ନାଇଁ ଜାନି ତୁମେ? ନା ଗୋ, ହେ ମୋର ମୁନୁଷ ଅଧା ଆମର ଆତ୍ମା। ହଁ। ହଁ, ତୁଇ ମୋର ଅଧା ଆତ୍ମା ରେ ବେଡ଼ି। ଆଗୋ, ପ୍ରକୃତରେ ଯଦି ସ୍ୱାମୀ ସ୍ତ୍ରୀ ହେଇଥିବୁ, କେନ୍ତା ହେବା? ନିଜର ମୁନୁଷକେ 50 ପଇସାର ଜର ଆନଲେ ମାଇକିନାକେ ଟଙ୍କାଟାକର ଜର ହେବାର କଥା। କାଁ ବୋଇଲେ, କାଁ ବୋଇଲେ? ଆର ପ୍ରକୃତରେ ଯଦି ସ୍ୱାମୀ ସ୍ତ୍ରୀ ହେଇଥିବୁ, ନିଜର ନାରୀକେ ଟଙ୍କାଟାକର ଜର ହଉଥିଲେ, ପୁରୁଷ ଯାହିଁ ବି ଯାଇଥିବା, 2 ଟଙ୍କାର ଜର ବାହାରେ ହଉଥିବା। ଆଗୋ ପିଲା, ତୁମର ପୁରୁଷ ଜାତିକେ ବିଶ୍ୱାସ ନାଇଁ ଗୋ ବାବୁ। ତାପରେ ଯାଇ ପତି ପତ୍ନୀ ମିଲନ। ହଁ। ସେଥିର୍ ଲାଗି ନବଧା ଭକ୍ତି କାଁ ବୋଲିକରି କହିଛେ? କାଁ ବୋଲି କହିଛେ? ଆଗ ନବଦା ଭକ୍ତି ମଦେ ପତି ଭକ୍ତି ଶ୍ରେଷ୍ଠ। ଆର୍ ପତି ଭକ୍ତି କରିଥିଲେ ଯିବ ଗୋ ବୈକୁଣ୍ଠ। କାଁ ବୋଲୁଛୁଁ, ତାହେଲେ ସକାଲେ କଲେ ମୋର ଏନ୍ତା ମାଇକିନା 17 ଗୁଣା। ଆର୍ ଏନ୍ତା ମୁନୁଷ ଗୁଡ଼ା ମନ୍ ନା। ନିଜର ପତ୍ନୀ ନିଜର ଅର୍ଦ୍ଧାଙ୍ଗିନୀ, ତେଣୁକରି ପତି ଆର୍ ପତ୍ନୀର ଭାବଟା କେଭେ ନି କରବାର କଥା। ସେଥିର୍ ଲାଗି କହିଛେ ନବଧା ଭକ୍ତି, ଆଗୋ ପତି ବିନା ନାହିଁ ଗତି ଗୋ, ପତି ବିନା ନାହିଁ ମୁକ୍ତି। ଆର୍ ପତି ସେବା କରିଥିବ ଗୋ ମାଇ ବୈକୁଣ୍ଠ ପ୍ରାପତି। ଆଗ ପତି ଶରଣେ ଗୋ, ପତି ସ୍ୱର୍ଗପୁର। ଆଗ ସ୍ୱାମୀ ସେବା କରିଥିଲେ ଗୋ ଜୀବ ବୈକୁଣ୍ଠପୁର। ଏନ୍ତା ତୁମର ଆତ୍ମା ଆର୍ ମୋର ଆତ୍ମା ଗୁଟେ ବୋଲି କରି, ହଁ, ମୋର ମା ବାପାର ମାଇନ୍‌କେ ବି ଛାଡ଼ି ଦଉଛେଁ। ବାବୁ, ଆର୍ ମୋର ମାଇକେ କାଁ, ଏ ତୁମର ଆତ୍ମା ମୋର ବହୁ ଆତ୍ମା ମିଶିଛେ ବୋଲି ତୁମେ କହିଦେଲ। ହେଲେ ମୋର ଆତ୍ମା ତ କେତେବେଲେ ନାଇଁ ମିଶବା ଗୋ ପିଲା। ଏ ମା, ଆମେ ଗୁଟେ କାମ କରମା। ଆଁ? ଆମରଟା ଇ ନଲକୁଆର ପାନିରେ ନି ମିଶେନ। ଏ ବେଟା, ମନ ଜାନୁଥିବା। ହଁ। ଗଣେଶର ଗାଧି ଗଲେ ଗାଧି। ଗଣେଶର ଯେନେ ଶୁଇଲେ ସେନେ ଶୁଇବା। ଗଣେଶର ଖାଇଲେ ଯେ ମନ ଜାନୁଥିବା। ଆଗୋ, ଏନ୍ତା ଘଇତାରେ କଲେ କେତେ ଦୁଃଖ ପାଉଛେ ଜାନିଛ? ଆଇଲା ମଦ ପେଟା ପିଇକିନା ଆଉଛେ ଗୋ, ସେ ଭାତ ଥି ନ ବାନ୍ତି କରିଦଉଛେ। ଆଗୋ, କଥାରେ ଅଛେ, ମଦକୁ ନ ବୋଲିବ ଛି, ତାକୁ ନ ମିଲିବ କିଛି। ବୁଝିଲେ କି ନି? ହଁ ଗୋ। ହଁ। ସଖା, ସେଥିର୍ ଲାଗି ମୋର ମାଇ, ମୁଇଁ ତୋତେ କେତେ ଭଲ ପାଏସି ଗୋ ମାଇ, ମୋର ଆତ୍ମା ଜାନୁଛେ ଗୋ। ତୁଇ ସିନା ବିଲକୁଲ ନି ଖୁଲେ। ଯଦି ଭଲ ପାଏସ ବୋଇଲେ, ହଁ, ମୁଇଁ ଗୁଟେ କଥାଟେ ପଚରାମି, କହ ତ। ମତେ କଥାଟେ ଫେର ପଚରାବ? ହଏ। ଆର୍ ନି ପଚରନ ଗୋ, ମତେ ଗୁଲଗୁଲା ତମକେ ନାଇଁ ଲାଗବାର କାଁ? କେନ୍ତା କାଁ? ସଖା, ଆଗୋ ମୋର ମା କହିଛେ, ଆଗୋ ରାଧା ମାଇ, ମାଇ ହେବ ତୁମେ ମୋର ମାଇ ଗୋ। ମତେ ଭନଜା ନି ବଲବାର ତକ ବିଲକୁଲ ନି କୁହେ। ବାବୁ ଗୋ। ମୋର ମାଇ ଗୋ। ମୋର ଭନଜା ଗୋ। ହେଲେ କାଁ କରବ ଗୋ ମାଇ? କାଁ ହେଲା? ଇ ତୁମର ମା ବାପା ହେବେ ମୋର ଶାଶୁ ଶଶୁର ଗୋ ହେବ ଅର୍ଦ୍ଧାଙ୍ଗିନୀ ମୋର। ଏ ତୁମର ମା ବାପା ହେବେ ମୋର ଶାଶୁ ଶଶୁର ଗୋ ହେବ ଅର୍ଦ୍ଧାଙ୍ଗିନୀ ମୋର। ଗଣେଶ, ଛୋଟ ବେଲର କଥାଟେ ମୋର ମାଇକେ ହେତେଇ ଦେମି। ଆଗୋ ବାବୁ। ନେଇ ଖୁଲେ। ଶୁଣ ତ, ଶୁଣ, ଶୁଣ, ଶୁଣ। ହଁ। କାଣା ତୁମର ଢୁଲିଆ ସବୁବେଲେ ଗୁଟେ ଏନ୍ତା ହଉଛେ, ନିକଲାବ କି ନି ନିକଲ? କାହାକେ? ଆଗୋ, ଶୁଣ ତ, ଶୁଣ ତ। ନା ରେ ବେଟା, ମୁଇଁ ରଥେ ସାରଥି ହେଲେ ସିନା ତୁଇ ରଥୀ ହେବୁ। ହଁ। କେତେବେଲେ ଇଆଡୁ ସାର ପଡ଼ି ଯାଉଛେ କି ନି? ସମ୍ଭାଲି ନି ପାରବାର ସେ ଆଡ଼େ। ଦିନେ କେନ୍ତା ହେଇଛେ ଜାନଛୁ? କେନ୍ତା ହେଇଛେ? ଆଗୋ ତୁମେ ବି ଗଲ ଯମୁନା ଗୋ, ଦିନେ ମୁଇଁ ବି ଗଲି ଯମୁନା। ମୋର ମାଇ ଛୋଟ ବେଲେ ଯମୁନାକେ ଯାଇଥିଲେ, ଆମେ ବି ଦୁଇ ଜଣ ଯାଇଥିଲା। ଯେ କେନ୍ତା ହେଇଥିଲା ଜାନଛୁ? ମୋର ମାଇ ଆର୍ ମୁଇଁ ଢବା ଘର ବନାଲୁ, ଆର୍ ସେ ଢବା ଘରେ ଶୋଇଥିଲୁ ପତରା ତ। ହେ ତ ଆମେ କେନ୍ତା ଯାଇକିରି ନା। ତୁମେ କେନ୍ତା କଲ କି? ତମେ ଯେତେବେଲେ ଶୀତ ଯେ ଆମେ ଦୁଇ ଲୋକ ବାହାରେ ପହରା ଦଉଥାଉ। ହଏ, ହଏ। ଆଗୋ ତୁମେ ବି ଗଲ ଯମୁନା ଗୋ, ଦିନେ ମୁଇଁ ବି ଗଲି ଯମୁନା। ଆଗୋ ତୋର ମୋର ଭାବ ଦେଖି ଗୋ ସଜନୀ, ବିବାହ କରିଦେଲେ ବ୍ରହ୍ମା। ମୋର ମାଇକାର ମତେ ବାଲ୍ୟ ବିବାହ କରିଥିଲେ। ଆଗୋ ସେ କଥା ଟିକେ ମନେ ପକା ତୋର। ଆଗୋ ସେ କଥା ଟିକେ ମନେ ପକା ତୋର।ମା ବାପା ହେବେ ମୋର ତା ଶଶୁରକୁ ହେବୁ ଅର୍ଦ୍ଧାଙ୍ଗିନୀ ମୋର। ଏ ତୁମର ମା ବାପା ହେବେ ମୋର ତା ଶଶୁର ମାଇ ହେବୁ ଅର୍ଦ୍ଧାଙ୍ଗିନୀ ମୋର। ସଖା, ହରିବଂଶ କାଁ ବୋଲିକରି ପ୍ରମାଣ ଦେଇଛେ। ମୋର ମାଇକାର ମତେ ଯେତେବେଲେ ବ୍ରହ୍ମା ବିବାହ କରିଦେଲେ, ମୁଇଁ କେଡ଼େଟେ ଔଷଧ ନି ଜାନିଛୁ। ହେଲେ ମୋର ଔଷଧ ଭାଙ୍ଗି ଯାଇଥିଲା। ଆଜି ସେଥିର୍ ଲାଗି ଆସବାକେ ପଡ଼ିଛେ। କାଁ ହେଲା ଯେ ଭାଙ୍ଗଲା ଜାନିଛୁ କାଁ? ଆଗୋ ମଧୁଶଯ୍ୟା ହେବ ପରା ଗୋ, ନାସ୍ତି କଲୁ ମୋର ନାଗରୀ ହୀରା। ଆଗୋ ପିଲା। ମଧୁଶଯ୍ୟା କରୁ ଯେତେବେଲେ ବଇଲି, ବିଲକୁଲ ନି ବଇଲି। ହଁ, ହଁ। ବିହା ହେଲା ଥରେ କଥା ଥରେ ହେଇଦେଲେ ସିନା। ମୁଟେ ମୁଟେ ନି ବଇଲି। ଛୋଟ ଥିଲେ କି ନି? ସଖା, ହଁ। ସେଥିର୍ ଲାଗି ତ ଇଛିନ ଆସିଛେଁ। ସେ ଜିନିଷକେ ମତେ ଦରକାର। ଆଗୋ ମଧୁଶଯ୍ୟା ହେବା ପରା ଗୋ, ନାସ୍ତି କଲୁ ମୋର ନାଗରୀ ହୀରା। ଆଗୋ ଚାଣ୍ଡାଲ ବୋଲୁଛେ ଟିକେ ହେତୁ କର। ଆର୍ ଚାଣ୍ଡାଲ ବୋଲୁଛେ ଟିକେ ହେ ତୁ କର। ଏ ତୁମର ମା ବାପା ହେବେ ମୋର ତା ଶ୍ୱଶୁରକୁ ହେବ ଅର୍ଦ୍ଧାଙ୍ଗିନୀ ମୋର। ଏ ତୁମର ମା ବାପା ହେବେ ମୋର ତା ଶ୍ୱଶୁର ମାଇ ହେବ ଅର୍ଦ୍ଧାଙ୍ଗିନୀ ମୋର। ସଖା, ସେ ଛୋଟ ବେଲେଟା ଦିଅ ବୋ। କାଣା? ଖୁଲି ଦିଅ ଗୋ ମାଇ, ମତେ ତୁମେ ଗୁଲଗୁଲା ନାଇଁ ଲାଗବାର। କାଁ ବୋଇଲ, କାଁ ବୋଇଲେ, କାଁ କାଁ ବୋଲୁଥିଲେ ଇହାଦେ? କାଁ ବୋଲୁଥିଲ? କାଁ ବୋଲୁଥିଲି? କାଁ ବୋଇଲି? ଏଡ଼କି ଦୁଃଖେ ଆଇଛୁ, ତୁମେ କବାଟ ଟିକେ ଖୋଲ, ଆର୍ ଚାହା ପାନି ଟିକେ ଦିଅ। ଆଜ୍ଞାମାନଙ୍କଟା ଚାର ପାଞ୍ଚ ଥର ପିଇନୁ, ତୁମେ ଥରେ ହେଲେ ଦେଲ ନୁ। ହଁ, ହଁ। ଏ ରାଧିକା ବୋଇଲେ ଶ୍ରୀକୃଷ୍ଣ ଶୁଣ, ରହିଛି ତୁମର ଅନେକ ବଦଗୁଣ। ଆରେ ଅଷ୍ଟପାଠ ବଂଶୀକୁ ଚୋରି କରିଲ, ଆର୍ ତେଣୁ କରି ନାରୀ ଚୋର ନା ପାଇଲ ଯେ ଚୋର ବୋଲି କରି ଜାଣ। ଆର୍ ଚୋର ବୋଲି କହିଲେ ଚିଡ଼ୁ ଅଛ କେତେ, ସଭାରେ ଜାଣନ୍ତି ଜାନକ ମୋହନ। ସେହି ନାରୀ ଚୋର। ସଖା। କାହାର କଥା ପକଉଛ? ମୁଇଁ ଅଷ୍ଟ ପାଟବଂଶୀକେ ଚୋରି କରିକରି ଆଣିଥିଲି, ତାଙ୍କେ ଜାନିଛନ୍। ଚୋରି କରିକି ନା ଆଣି? ଆଗୋ, ଇଥିର୍ ଲାଗି କହେସନ୍, କାଁ ବୋଲସନ୍? ଆର୍ ତମର ନନି ମୋର୍ ଟାକେ ଦେଲା ଚୁରାଲା ନ। ମିର୍ଚା ଟୁପଲି ଅନେ ବୋଲସନ୍। ହଁ, ଆର୍ ତମେ ମନ କଲେ କାଁ କରବ? ଆମେ ମନ କଲେ ଛନେ। ଶିଶୁପାଳ ବରାତି ଆସିଥିଲା। ହଁ। ରୁଙ୍କୁଣୀକେ ବିହା ହେବାର୍ ଲାଗି। ରୁକ୍ମଣୀକେ ବିହା ହେବାର୍ ଲାଗି। ରୁଙ୍କୁଣୀ କେନ୍ତା କଲା ଜାନିଛ? ଆଗୋ ହା କୃଷ୍ଣ, ହା କୃଷ୍ଣ ବୋଲି ରୁଙ୍କୁଣୀର ଜୀବନ ଯାଇଥାନ୍ତା। ଆଗୋ। ମତେ ଯେତେ ଲୋକ ଦେଖି ଆଇଲେ ବି, ହଁ। ତୁଇ ତ ଜାନିଛୁ। ହଁ। ହେ ପିଲାକେ ନେଇ ଗୋ ମା, ଆମର ମନକେ ନେଇ, ବିଲକୁଲ ନେଇ, ଖେଦ, ଖେଦ, ଖେଦ। ଏ ରୁକ୍ମିଣୀ କେନ୍ତା କରିଥିଲା ଜାନିଛ? ଆଗୋ, ହେ ଯେନ୍ ଅଷ୍ଟ ପାଟବଂଶୀକେ ଚୁରେଇ ଆନଲା ନି ବୋଲୁଛ? ଆଗୋ ପିଲା। ପହଲା ମାଝିକେ ଯେନ୍ ଚୁରାଲା ଯେ ହେଟା ଚୁରେଇ ଆନଲା ବୋଲବ କାଁ? ଜବରଦସ୍ତ ଯେତେବେଲେ ଶିଶୁପାଳକେ ବିହା କରିଦଉଥିଲେ, ହଁ। ଏ ତ ରୁଙ୍କୁଣୀର ମନ ନାଇଁ ଥାଇ, ଥିଲା ମୋର୍ ଠାନେ। ଆଗୋ ପିଲା, ହଁ। ଯଦି ତୁମେ ମରଦ ପିଲା, ବରାତି ଧରିକିନା ଯାଇଥିତ ବିହା। ଆଗୋ। ପାରିଥିତ, ତମେ ବରାତି ଯାଇ ପାରିଥିତ। ଚୋରି କରିକିରି କାଁ ହେଲା ଯେ ଆନଛ? କେନ୍ତାଟା ଗୋ? ପ୍ରକୃତରେ ଯଦି ମରଦ ଅଛେ ବୋଲେ ନି କାଁ? ସଖା, କେନ୍ତା ହେଲା ଜାନିଛୁ? ଆଗୋ ରୁକ୍ମିଣୀକର୍ ବେଦନା ଗୋ ମୁଇଁ ସହି ନାଇଁ ପାରିଲି। ଆର୍ ଅଷ୍ଟ ପାଟବଂଶୀର ସାଙ୍ଗେ ଗୋ ରାଣୀ ଯେ ମୁଇଁ କଲି। ସମରଣା କରିଥିଲା, ମୁଇଁ ରୁଙ୍କୁଣୀକେ ଧରିକିରି ପଲେଇ ଆଇଲି। ମୁଇଁ ତ ଜବରଦସ୍ତ ନାଇଁ ଆନି। ଆନିଛେ ଜବରଦସ୍ତ। ଏ ପିଲା, ଆର୍ କେନ୍ତା ସେ ରଥର ପଛାଡ଼େ ଧରିକିନା ଆଉଥିଲ? ସତ୍ୟଭାମାର ଅଷ୍ଟ ପାଟବଂଶୀକେ ଚୁରେଇ ଚୁରେଇ ବୁଲଛନ୍। ହଁ, ହଁ। ତାରପରେ ସତ୍ୟଭାମାକେ ଆନିଥିଲି। ଆର୍ ଜାମ୍ବବତୀକେ ଯେ? ହାଁ? ଜାମ୍ବବତୀକେ? ଜାମ୍ବବ ମନ୍ତ୍ରୀକେ ଜିଣି କରି ଯେତେବେଲେ ସାମନ୍ତକ ମଣି ଧରିକି ଆଇଲି, ହଁ। ଜାମ୍ବବ ମନ୍ତ୍ରୀ କହିଥିଲେ ଯେ ସାମନ୍ତକ ମଣି ବି ନେ ଆର୍ ମୋର ଝିଅ ଜାମ୍ବବତୀକେ ବି ନେ। ଶକ୍ରାଜିତକେ ଯେତେବେଲେ ଆସିକରି ସେ ଦେଇଦେଲି ସାମନ୍ତକ ମଣି, ଶକ୍ରାଜିତ ଖୁସିରେ ମତେ ସତ୍ୟଭାମାକେ ପ୍ରଦାନ କରିଥିଲେ। ମୁଇଁ କାହାକେ ଚୋରି କରିକି ଆନିଛେ ଗୋ? ମତେ ଚୋର ବଲସ ଯେ। ଚୋର ତ ଚୋର ଆଏ ତୁମେ। ଏ ବାବୁ, ହେ ଦହିକେ ଚୋର ନାଇଁ କରିଥିଲେ, ହେ ଗୋପୀମାନେ ହେଥି ଲାଗି ତତେ ବାନ୍ଧିଥିଲେ କାଁ? ସଖା, ଯା ନାମ ମୁକ୍ତି ପସରା। ସେ କେନ୍ତା କର ପରଦାରା। ନା ଗୋ। କାଁ ହେଲା? ମୁଇଁ ଦିନେ ଯେଇ ନେଇ ଗୋପକୁ। ହଁ, ହଁ, ହଁ। ମୋର ଏନ୍ତା ଅଲଗା କାହାକେ ଦେଖି। ବହୁତ ସାଧୁ। ହଁ। ଆର୍ ଫଟେଇ ଖାଇଥିଲ ଦହିକୁ ବୋଲଛି। ସଖା। କେନ୍ତା? ଇତାର ବଇଁଶୀ ଆର୍ ମୋର ଢୋଲ ଖଡ଼ା କରି ନେଇଥିଲା ଯେ। କାଁ କଲୁ ଯେ? କାଁ କଲ ଯେ ଅସର କର? ନା ଗୋ, ହେ ତୁମେ ଯମୁନା ଜଲେ ଭସେଇ ଦେବ ଯେ ଆମେ କାଁ କରମୁ? କାଁ? ଆରେ ଏଇଟା କାଠଟା ଯେ ପୁଡ଼ବା ନେଇ ଯେ, ଆର୍ ଚୁଲିରେ ଜାକି ଦେଇଛି। ଲୁହାଟା ନାଇଁ ସରବା ବାବା। ବାବୁ ଗୋ। ହଁ, ଆଗୋ। ଏ ମତ ହୁଁ ରାଧିକା ହୋଇଲେ ମୌନ। ଇ ମଦନ ଆରତେ ନନ୍ଦ ନନ୍ଦନ। ଇ ରାଧାର କବାଟେ ମାରିଲେ ହାତ। ଆର୍ ଫିଟିଲା କଞ୍ଜାର ଗଲି ସଙ୍ଗୀତ ଯେ ଶ୍ୟାମ ଭିତରକୁ।